Ma'alob k'iin, bix a beele'ex? Kex jach máan utse', to'on xan jach máan uts k beelo'on, to'on yaniko'on beya'. Te' súutuka' to'one' mi kan jan tsol te'ex ba'ax jach ko'on meet túun yéetel e chan video k meeka'. Pero yáaxile' mi kan in tsol máaxeni', tene' in k'aaba'e' x-Regina, yaan ten 20 ja'ab. In kaajale' Tepich. Te' súutuka' in nuupo'oba' mi kan u xan tsol te'ex ba'ax jach kéen u meeto'ob yéetel ba'ax u biilal le chan video k meeko'ona'. Bueno, pues tene' in k'aaba'e' María Candelaria Barrera Yah. Y pues tene' jach táaj ki'imak in wóol in jan tsikbaltik te'ex u p'íit ba'ax ko'on beetej. Y pues tene' yaan ten 20 ja'ab. Y pues in compañera nu ka'aj u ya'al xan te'ex bix u k'aaba'. Tene' in k'aaba' xane' Karina, tene' yaan ten 21 ja'ab. Yo'osal le chan t'aan ko'on beetej, u temaile' u k'aaba'e' leti' Ko'one'ex kanik maaya t'aan. In compañera túune' nu ka'aj ts'áa te'ex u objetivo ba'axten ku beeta'al le chan t'aan. Bueno, pues bertase' t k beetik e escuela de Ko'one'ex kanik maaya yo'olal u béeytal k ka' suut kanik e maaya t'aano', pues je'el bix bertas ka wilike'exe', e maaya t'aano' túun sa'atal, y pues yaan xi'ipalalo'ob, ch'úupalalo'ob, wíiniko'obe' su'lak u t'aano'ob maaya, más u creerkubáa de bey ts'uulo'obe'. Pues to'one' ma', maayao'on, k'a'abéet k seguirk e tradiciono' ti' mu sa'atal. Yaan ka ts'áake'ex cuenta xane' yaan chéen u xi'ike' paalalo'obo'. Ka t'aanko'ob, chéen yaan u ya'ale' mi na'atkech ba'ax ka wa'alik, o no te entiendo, ku ya'alko'ob. Ay, bix a wa'alik? Mi na'atkech. Yo'olal u t'aano'obe', pero ma' chéen mu t'aanko'ob. Leti'e' a latino. Bix túun, bix a beele'ex? Way yano'on tu ka'atéene'. To'on te' súutuk túuna' mi ko'on jan tsikbal yo'olal le númeroso', yo'olal del 1 al 10, yo'olal a kanike'ex bix u ya'ala'al, bix u ts'íibta'al. Bueno, yáaxile' ti' yaan le número 1, u ya'ala'ale' jun, u ts'íibta'ale' J U N. Ta wu'uye'ex, jun. Bix u ya'ala'al? Jun. Número 2, u ya'ala'ale' ka'. Jump'éel K, u ts'íibta'anil, jump'éel A, yéetel jump'éel chan apóstrofe, yo'olal u yu'ubika'an jach k'a'am. A'ale'ex tin wéetel, bix u ya'ala'al? Ka'. Jach beyo'. Jump'íit chan k'a'am ka t'anike'ex, jach bin wilike'ex. Número 3, la óox, táan a wilike'ex? Óox. Jump'éel O, bueno, ka'ap'éel O yéetel jump'éel X. Bix u ya'ala'al? Óox. Ándale. Le cuatro, u ts'íibta'ale' jump'éel K, jump'éel A yéetel jump'éel N, pero u ya'ala'ale' kan. Casi bey kaan ku máane', táan a wilike'ex? Kan. Chéen ts'o'oke' ku seguir le número 5. Leti' e cinco u ya'ala'ale' jo'. Táan a wilike'ex? Casi bey xan e te' ka' te' número 2e'. Yaan u chan apóstrofe xan, yo'olal u yu'ubika'an más k'a'am. Jump'éel J, jump'éel O yéetel chan apóstrofe. Entonces ku seguir túune' e número 6. U ya'ala'ale', u xo'okole' wak. Bey a'ala'abik ten, tene' tin wa'alik xan te'ex, yo'olal a kaambale'ex. Wak, jump'éel W, jump'éel A, jump'éel K. Jach ta'aytak k k'uchulo'on tu xuul. Le número 7 u ya'ala'ale' uk, jach máan séeb a kanike'ex. Chéen u ya'ala'ale' uk. Bix u ya'ala'al? Uk. Ka wilik, leti'obe' sáam xan u kano'ob. Número 8, waxak. Ile', jump'éel W u ts'íibta'anil, jump'éel A, jump'éel X, jump'éel A, jump'éel K. U ya'ala'ale', u xo'okole' waxak. Chéen ts'o'ok túune' ku seguir le número 9, jach ta'aytak k k'uchulo'on tu ts'ook. Le nueve u ya'ala'ale' bolon. U ts'íibta'anil, bix a wu'uyike'exe' u ts'íibta'ale' beyo', jump'éel B, jump'éel O, L, O, N. A'ale'ex, bix u ya'ala'al? Bolon. Ándale. Listo, u ts'ook túune' lela', lajun u ya'ala'al ich maaya. Táan a wilike'ex, tin wa'alik te'exe', bix a wu'uyike'ex u ya'ala'alo', bey xan u ts'íibta'al. L A J U N. U ya'ala'al túune' lajun. Jach máan séeb u ka'anal. A'ale'ex, bix u ya'ala'al? Lajun. Ka wilik, tak in wéet nuupo'oba' sáam u jan kano'ob. Pues wa túune' k'a'aja'an te'ex tuláakal, tak e uno, tak e dos, tres, cuatro, ma' k'a'aja'an te'exi' wale', nin ka'aj jan tsol te'exi'. U ya'ala'al uno ich maayae' jun, dose' ka', trese' óox, cuatroe' kan, cincoe' jo', seise' wak, siete uk, ocho waxak, nueve bolon, yéetel 10e' lajun. Ta na'ate'ex, ta wu'uye'ex, ta kane'ex? Ko'one'ex ka' a'alik tu ka'atéen. Unoe' bix u ya'ala'al? A'ale'ex tin wéetel. Jun. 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 Dose'. Ka'. Ka'. Táan a wilike'ex? Ka'. Trese'. Óox. Óox. Cuatroe' kan. Kan. Cinco jo'. Seise' wak. Siete uk. Exactamente, jach beyo', uk. Ocho. Waxak. Waxak. Bey u ya'ala'alo', waxak. Jach máan séeb u ka'anal. Inglés, pero ma'. Lela' maaya. Nueve, bolon. U ts'ook túune' 10, jach máan complicado, jach máan toop u ka'anal. Lajun. Táan a wilike'ex? Tak tene' sáam in jan kanej. Lajun u ya'ala'al le número 10. Bueno, pues te' súutuk túuna' chéen leti' yo'olal le ko'on t'aano', tu wéet chan video túune' te' ko'on tsol te'exe', te' ko'on ka' ts'áa xan te'exe' bix u ya'ala'al túun del 11 al 20. Pues je'el bix a woojle'exe', tuláakal ba'ale' yaan u k'uchul tu xuul. Pues to'on túune' te' k'iin bejla'ake', pues chéen le chan yo'olal le mejen números tsikbalnajo'ono'. Tu wéetlik chan video túune' te' ko'on tsol te'ex u wéet más ba'alo'ob beyo', yo'olal más ya'ab u bin a kaambale'ex bix to'on k ojlilo'on. Pues bertas in mejen nuupo'oba' mi kan u ya'al te'ex jump'íit chan mejen ba'alo'ob, mejen t'aano'ob. Yo'osal beyo' k k'áato'on to'one' ka seguirnak a cha'antik k videoso'on, lela' u yáaxil. Ya'ab u wéetlo'ob kun taalo'ob. La meetik pues t k t'aanko'one'ex, t k invitarko'one'ex ka seguirtiko'on, ka na'ak a ka' ilik videoso'on k na'aksko'on YouTube, men te' kun ilbil to'one' yaan k famosotalo'on, jach xan to'one' chingono'on, táan a wilike'ex? Wa ka kanike'exe' teche' mu yúuchul le bey xano', yaan a chíikbale'ex ti' televisión. Mu ch'éenel a seguirke'ex e chan tsikbal k beeko'on te'ex, bix u bin u na'akal te'ex video cha'ante'exo'. Yo'osal beyo' jujump'íitil kun bin a kanike'ex. Ma' chéen interneti', je'el bix internete' u béeytal k ka'ansik te'ex xook wa a k'áate'ex ta naje'ex, entonces a k'áate'exe'. Pero pues bertase', por mientras e internet kun bin k láaj e'esik te'exo', u béeytal ka óot kun bix k meyaj, ma' chéen nu'uka'an u meyaj je'el u lokoli, to'one' tak k ka'anske'exo', u béeytal a más kanike'ex. Je'el bix t k a'alo'on tu káajbalo', to'one' láaj tepichilo'on, wa jach taak a kanike'ex bix u ya'ala'al ba'ax a k'áate'exe', páajtal a kaxko'one', Tepiche' ma' nojochi', jach séeb a kaxke'ex. Amén que pues to'one' máan chan chichan, páajtal a kaxko'on waye', pues lamen to'one' yaan to'on tiempo k ka'ansko'onech je'el buka'aj a k'áate'. Pues la meetik jach k k'áat óolko'on ti' ka seguirnak a wilik k videoso'ona', pues ya'ab u wéetlo'ob kun taalo'ob. Yo'osal u páajtal a kaambale'ex. Ándale. Beyo', tu wéet k'iin. Kanáantabaj.